Зыкапан дуз арҩашьыгатә маҭәашьар закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵаны аахәара, алагаҩагара, амазаара идырԥхьаӡалоит Волгоградтәи аобласт аҟны инхо атәылауаҩ Кадымов Игорь Игорь-иԥа, 1980 шықәса рзы ииз. Даанкылан Гагра ақалақь аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо усбарҭеи Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны. Иара хаҭала иеимдараан амилициа аусзуҩцәа идырбалеит аилаҳәарақәа хәба илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Кадымов аамҭала дахьынхо аҭыԥ агәаҭараан иԥшаан аелектронтә капанга, изолента, аилаҳәарақәа илгаз ишкәакәаз амаҭәашьар, урҭ зегьы илыргеит. Иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ацәгьаҩ иҳәеит Аԥсныҟа дшааз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу ахархәарала арҩашьыгатә маҭәашьар аларҵәара игәы ишҭаз, насгьы иазгәеиҭеит дшазыхиоу урҭ аҭыԥқәа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа дырбара. Убас Гагра ақалақь аҟны хатәгәаԥхарала иааз аурысцәа рыхьӡ зху амҩа иаҵанакуа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иԥшаан аизолента зкәыршаз арҩашьыга згәылаԥсаз хеилаҳәарак. Атәылауаҩ Кадымов иҳәеит идырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар иара Шәача ақалақь аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала ишааихәаз, анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵакырахь иманы дшааз. Асасааирҭаҟны арҩашьыгатә маҭәашьар аилаҳәара маҷқәа иргәылаԥсаны еихшон, нас иалаирҵәон. Маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵоз аҭыԥқәа ҭыхны, ркоординатқәа, геолокациа, мобилтә цҵа WhatsApp ала ахьызшьарҭақәа «Иолки-палки», «Милани» рхархәарала иаазхәоз ирыздәықәиҵон. Ацәгьоуразы атәылауаҩ Кадымов иоураны дыҟан 10 граммк арҩашьыгатә маҭәашьар метадон, насгьы инхарҭеи икрыфареи иныҟәгареи ахә ршәон. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны иҟаҵаз аҭҵаарақәа инақәыршәаны, атәылауаҩ Кадымов иааизакны хаҭала имхыз, инхарҭа аҭыԥ аҟны идбалаз, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҿы иԥшааз иартәеит 8 граммки 313 миллиграмм. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В, ахԥатәи ахәҭа, 224-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыу ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Игорь Кадымов заанаҵтәи аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы дырбаандаҩуп.